Joto chini Tiprasa dopha, joto no phuaing kaham, joto no tini chung phuaing kaham ma hing ou, akhe bo aini channel nai tongnai takhu rao no khakchangmo yaphai ou. Tini jora ni kau panda ong ha, bo kau se ong nai. Chini YTF, TWF, Sikhla Phaing Bodol, Tipra Motha, jara chini Tiprasa dopha, akhe chini jara Tipra Motha ni warriors, joto no jai ong tong di. Chini Greater Tipraland keba chini thang yag naima, chini jara maimar odhikar mai ya saoh chung bubagra no loge ri thanng nai, bubagra ni loge wo chung pal tong ou, akhe bubagra se sa ye tong ou hing khe, bini sori hamya pho chini Tiprasa dopha ni baoh ye chaya nung ya ye ang thoisi nai hing ye chini bubagra sa ye thanng ha. Akhe bubagra se asuh ha ni bagra ong tong ye asuh sa tong khe, chung Tiprasa dopha akhe Tipra Motha ni warriors rao tini chung jai tong nai. Tini National Highway road hathái ktor wo chung road block khe thing yo joto chini Bru dopha rao pho loge ri nai, akhe bubagra ni loge wo chung tong ou. Bubagra long live, Tiprasa dopha long live, chini maimar daidi doi ye mai ni ongthou, akhe joto chung jai ong nai. Chini Greater Tipraland keba chini jara thangmar, thang tongnaima ni maimar odhikar chung no centre sorkar ri ya saoh chung bubagra no loge ri ye, bubagra ni chungmo bai tini joto chung Bru dopha pho bubagra no loge ri nai. Bubagra chungmo ni bsing yo chung tong ye chini maimar chung tuibi nai. Bo andolon no joto chini Bru takhu rao pho mkha yag nai, jara Tipra Motha ni warriors chini dopha ni, chini Bru dopha ni bsing yo tongnai, chini takhu mkhu mma mpha, hanao phaiyong, joto no request khe aini kau ma kchaih ou, joto no pal saing ou. Jara Tripura Motha warriors tongnai takhu rao no kaham krung khe ye tong di, tuiyar tong di, ready ong di, chini maimar tuibi yag nai ni baoh ye, joto chini Tiprasa dopha rao, chini Bru dopha rao ni bsing yo pho jai ong di hing ye message ma ri ou, message ma khe ou. Akhe nrao bo channel no chá khe like, subscribe, share, comment khe khruh di. Bo nrao ni subscribe, like, comment khe bo channel tormai nai. Bo channel no joto Tiprasa dopha nang khruh di hing ye pal saing ou. Bo suh jora no sa ye chini Tiprasa dopha, akhe chini Bru dopha, akhe chini bubagra long live. Chini jara maithai tongmo rao daiphroiphroi do ye centre sorkar ri ni ongthou. Tipra Motha long live, Tipra Motha long live, Tiprasa dopha long live, chini Bru dopha long live. Joto no khakchang ha, phuaing kaham.